Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datolu. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu, postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé dook no izoladu. Ami prontu la'o ain ho imi to'o fatin ne'ebé imi hela bá. Tanba ne'e fahe imi-nia istória. Imi-nia halerik no tristeza. Imi-nia hanoin di'ak no solusaun sira. Imi-nia rikusoin ne'ebé mak iha. Imi-nia kultura no tradisaun sira. Atu tulun dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé sei sai di'ak liután iha futuru. Dalan ba Futuru! Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Ha'u-nia naran kompletu Alberto de Araújo Teti, husi grupu Haburas Hortikultura. Ha'u-nia naran kompletu Amélia de Jesus Moniz, ami husi grupu Juventude Buka Moris. Ha'u-nia naran Evangelino Assis, husi grupu Tali Morin. Maluk sira, ema hotu iha devér atu kontribui iha prosesu konstrusaun nasaun nian. Obrigasaun boot liu ne'e mai husi juventude sira. Nune'e inisiativa husi juventude sira hodi kria empregu rasik sai hanesan dalan ida hodi kontribui mós ba kreximentu ekonomia rai-laran nian. Di'ak liután se wainhira governu bele tau prioridade no ajuda jere inisiativa sira-ne'e. Ami husi Casa de Produção Audiovisual diretamente bá iha munisípiu Covalima hodi haree no rona kona-ba esperiénsia husi juventude sira ne'ebé mak haree no hala'o sira-nia atividades iha setór hortikultura, pekuária no mós aguapeskas nian. Maluk sira, mai ita asiste hamutuk de'it. Alberto, Amélia no mós Evangelino nu'udar joven ne'ebé mak iha inisiativa hodi inklina iha grupu sira hodi hala'o vida emprezariál nian liuhusi kreatividades ne'ebé mak sira iha. Sira konta mai Casa de Produção Audiovisual kona-ba prosesu hirak ne'ebé mak sira hala'o durante ne'e. Nu'udar joven, iha inisiativa rasik atu kria kampu traballu ba ita-nia an rasik. Ko'alia kona-ba atu forma grupu, ha'u bá ho joven na'in-neen halo to'os ida-ne'e hodi kuda modo. Ami kuda modo mutin, kangkung, ho tomate, alfase, depois liis-tahan boot. Ho liis ida be modo musan. Maun, halo sira ba. Agora ami kolleita mostarda. Sei kolleita nafatin ne'e. Hotu tiha? Ne'e ami hoki tiha, ami hamoos. Hamoos tiha hotu, komesa ami kesi. Kesi tiha ne'e ami prepara aban atu lori ba Suai. Lori ba Suai. Ne'e ema balun mai hola hotu iha ne'e kedas kala. Sira balu mai hola. Sira hola la hotu ami lori ba Suai. Rendimentu ne'ebé mak hetan ba iha kada fulan, mais ou menos sira, mana sira bele hetan husi grupu ida-ne'e nian? Kada fulan ne'e sei kada iha 600, 700 ba leten, kada fulan. Hanesan ne'e ami halo lori ba merkadu, nia fuan hanesan ne'e ualu 50 sen. Ha'u haree iha munisípiu ne'e, joven barak mak be abandona, no barak mak servisu. Maibé ita haree ba joven barak mak ladún tau nia konsiénsia atu hetan, atu halo servisu hanesan atividade ita halo grupu hanesan ne'e. Maibé ha'u nafatin fó hanoin ba joven sira karik sira balu iha hanoin di'ak atu fó hanoin. Koko tuir took, no koko halo tuir. Sente kontente, tanba liuhusi halo modo ida-ne'e, ami bele sustenta alin sira ba eskola, sustenta ami-nia nesesidade loroloron nian. Ne'ebé ami sente loke be kampu traballu ne'e ami sente ami kontente loos. Grupu ida-ne'e nia la'o ba oin, ami tenke grupu ida-ne'e nafatin ba oin. Atu labele para de'it iha dalan klaran. Aleinde inisiativa husi Grupu Juventude Haburas Ortikultura, iha mós grupu husi juventude sira seluk ne'ebé mak ho inisiativa rasik hodi kria sira-nia atividades iha parte pekuária no água peska nian. Ami harii grupu atu tama tinan haat, maibé ha'u foin inklui iha 2021 nian. Primeiru ami halibur hamutuk, depois ami sumban osan kada ema ida 25. Hodi hala'o atividade ne'ebé maka durante ami hala'o. Iha atividade ne'e maka ami halo uma, komunidade balu mai ajuda ami hodi harii uma ida-ne'e, hodi sukat uma ida-ne'e. Depois maka ami dirin hotu tau manu hirak ne'e. Saida de'it mak ha'u sente kona-ba benefísiu oinsá hakiak manu. Ha'u sente ida-ne'e hanesan buat ida karik hanorin ha'u no prepara ha'u-nia an oinsá iha futuru ka. Ha'u mós bele hanoin rasik oinsá atu harii grupu hanesan maun sira harii, tanba ha'u agora daudaun ha'u sei inklui hela iha grupu hanesan maun sira-nian. Oinsá ha'u mós iha hanoin rasik atu kria rasik grupu hanesan maun sira-nian, hodi bele atrai fali ha'u-nia kolega sira ne'ebé mak sei livre hela iha li'ur. Fó esperiénsia ba sira, imi harii grupu ida-ne'e, atu nune'e imi osan ne'e, imi labele husu ba inan-aman, tanba ita hakiak manu ona, ema derrepente mai sosa. Entaun osan ne'e ita na'in-rua jere rasik, ne'e mak sira mós fiar, entaun di'ak mós ona, ami mós bele adapta ita-nia esperiénsia ida-ne'e. Ne'e atu agora mós sira kontinua nafatin grupu ida-ne'e. Esperansa boot mai ha'u mak, karik ami-nia grupu ida-ne'e mak mudansa boot, hodi hetan manu sira ami hakiak ne'e barbarak, depois ema mós mai sosa hela de'it, hodi sustenta ami-nia moris, ida-ne'e sá, buat ida ka over ka, liu tiha, entaun ha'u mós sei atrai ha'u-nia kolega sira, sira mós bele mai inklui iha ami-nia grupu. Hafoin rona tiha husi grupu juventude ne'ebé hala'o sira-nia atividades iha parte ortikultura no pekuária nian, ekipa Casa de Produção Audiovisual hakbesik an mós ba iha grupu juventude balun ne'ebé mak halo sira-nia atividades iha parte água peska nian, iha postu administrativu Suai Loro no Fohorem, munisípiu Covalima. Ne'e grupu Talemor ne'e hahú iha 2017, mai to'o agora, 2022. Primeiru mak ami sente todan uitoan tanba hahú inísiu ne'e tenke soe ita-nia tempu saugati tanba ita ke'e kolan la iha nia rezultadu daudaun. Maibé to'o agora ami sente di'ak ona tanba hein fó de'it hahán fó ikan. To'o agora. Primeiru ne'e ami sente todan tebes tanba grupu ami-nian ne'e ho feto mak na'in haat hanesan ne'e, maibé nafatin ha'u fó hanoin sira ami grupu ami-nian ne'e la'o to'o até agora. Ami tuur hamutuk enkontru. Foin ami halo atividade kolan nian, ha'u-nia hakarak atu tama grupu ida-ne'e. Ita ajuda mane sira. Kalau mane sira ke'e kolan, han ikan sira pasti feto. Primeiru ne'e ami hakiak rasik be husu ema nia bibit, maka kontinuasaun to'o agora ne'e kan ikan oan barak ona mak ami hakiak ba iha kolam. Iha ne'e ami komesa harii kolam ida-ne'e, ko'e pertama ne'e, depois halo lutu, depois tau fali ahu hodi mai sei liga bee tama mai iha ne'e. Hosi leten ba tun mai to'o iha ne'e. Depois ami tau tan kolam mak sira seluk mak foin mak ke'e ne'ebá. Kuandu nia boot ne'e ami bele halo na'in-ualu 1 dolar. Entaun nia boot-boot ne'e hasai tiha, kaer tiha, tau hamutuk halo talin ida 1 dolar. Halo ami panen dala ida ne'e ami bele untuk 60, 80 ikat. Sini kada fulan rua hanesan ne'e mak ita bele panen hanesan ne'e. Tanba kolam mak ha'u hakarak ha'u ko'alia ona kolam ne'e kemampuan mak hanesan ne'e de'it. Kolam ki'ik loos. Se ba oin ne'e mak kolam boot, mungkin ami sei hetan rendimentu liután fali ida-ne'e. Ami halo kas, sei tau nafatin. Atu ba oin ne'e ami bele kontinua atu halo kolam di'ak liu ida-ne'e tan. Maibé neineik-neineik ami tanba, oh, be kondisaun kolam mós sei ki'ik hela hanesan ne'e, entaun ami rai osan neineik-neineik, bele hodi loke halo luan tan kolam. Kontente, ita-nia rezultadu iha. Ita haree ikan oan hanesan ne'e ita kontente. Ha'u sente kuandu susesu ona grupu ne'e, ha'u sei dada tan labarik sira seluk bele mai halo buras tan grupu ne'e. Tanba ida-ne'e mak foin ami na'in-neen, mas kuandu grupu ne'e ami halo boot, labarik sira maka la iha be servisu, ha'u sei dada mai tan sira bele forma tan grupu ne'e halo sai boot. Inisiativa ne'ebé mak juventude sira hala'o, liuhusi sira-nia kreatividade rasik, sai hanesan dalan ida ne'ebé mak bele sustenta sira-nia nesesidade sira. Sira konta mai Casa de Produção Audiovisual, fatór saida mak motiva sira hodi esforsu hamutuk hala'o atividade refere. Primeiru ne'e, nesesidade mak obriga. I segundu, tanba haree ba juventude barak maka la iha kampu traballu. Entaun ami, ha'u rasik, ami ho kolega sira iha inisiativa rasik atu kria kampu de traballu ba ami-nia an rasik. La'o to'o ohin loron. Sin, la'o to'o. Ha'u bolu sira tanba atu halo grupu, ha'u-nia kolega na'in-haat, iha li'ur sira eskola hotu ona, maibé sira la lanjut tanba sira-nia orang tua la mampu. Ne'ebé ha'u bolu sira mai harii grupu ida-ne'e mai ita tama. Ha'u seidauk inklui iha grupu ne'e, ba ha'u buat hotu-hotu hanesan ezemplu ha'u sente nesesidade ki'ik ne'ebé mak ha'u presiza loroloron mós, ba ha'u la fasil atu hetan lalais. To'o ha'u inklui iha grupu ne'e, kona-ba rendimentu, nesesidade loroloron nian, ha'u mós bele hetan rasik husi ami-nia grupu. Motivasaun ida-ne'e no atividade ida-ne'e ba ha'u-nia an rasik. No ha'u nu'udar joven atu iha esforsu an rasik, atu nune'e labele tane liman husi inan-aman. Depois ha'u mós iha bele buka hanesan osan ruma. Nu'udar joven iha hanoin atu esforsu an rasik. Ida-ne'e mak ha'u-nia hakarak no ha'u tuir iha grupu ida-ne'e. Atu harii grupu ida la'ós fasil. Presiza mós komitmentu husi grupu sira, hodi halibur malu, nune'e bele kria servisu ne'ebé mak sira hala'o. Ha'u iha hanoin di'ak ida atu halibur sira. Entaun joven barak mak sei hanesan hakiduk an, kan sira haree atividades ne'e todan. Sira haree de'it no hanoin de'it, atividades ne'e ka todan, hakiak manu ne'e todan. Maibé ho inisiativa rasik ha'u mak atu halibur sira hodi kria grupu ida-ne'e, entaun ha'u mós uza ha'u-nia maneira oinsá ha'u atu dada sira. Maneira ne'ebé ha'u atu uza, ha'u tenke halibur sira no fahe informasaun kona-ba oinsá hakiak manu ou halo buat seluk. Ita joven nusá agora daudaun ita be sei livre lance ne'e. Nusá ita la halibur mak. Tenke fó liafuan di'ak ruma ba sira oinsá sira bele iha inisiativa rasik hodi mai halibur iha grupu hanesan ne'e. Difikuldade maka ami hasoru maka hanesan nu'udar joven, antes atu harii grupu ida-ne'e la fasil. Joven balu iha hakarak servisu no joven balu lae. Maibé iha grupu ami-nian ne'e, ami nafatin fó korajen ba malu. No avansa nafatin grupu ida-ne'e, no kria kampu traballu ba ami-nia an rasik atu nune'e be avansa grupu ida-ne'e ba oin. Primeiru atu mai halibur ne'e, ida, balu ita bolu mai balu hakarak tama, i balu seluk lakohi. Maibé ida-ne'e ha'u nafatin buka nafatin, ida ne'ebé mak hakarak ne'e ha'u halibur sira nafatin. Entaun antes ne'e joven sira-ne'e hanesan sira baruk tiha fali hanesan haree ba joven balu be halo tiha buat sira hanesan berhasil tiha, joven balu hakarak hanesan tama fila fali. Antes ne'e hanesan sira baruk tiha. Antes ne'e imi bolu malu duni ka, Isa? Sin, ami bolu malu duni. Bolu malu iha enkontru, maibé hanesan sira dehan sira baruk sá, dehan sira dala barak ona dehan gagal hela de'it. I hanesan sira baruk. To'o hanesan be ami halo hanesan, ami hetan tiha be hasil ne'e hanesan barak uitoan, to'o sira mós ezije dehan balu atu tama hanesan, hanesan. Ho inisiativa ne'ebé mak sira iha hodi hala'o atividade hirak-ne'e, maibé dala barak mós sira sei nafatin hasoru difikuldade oioin hodi bele dezenvolve di'ak liután sira-nia kreatividade hirak-ne'e. Ami atu asesu ba merkadu ne'e mak araska uitoan. Tanba presiza ojek ruma hosi ne'e ba to'o iha merkadu ne'ebá. I dala ruma ami rasik iha grupu ne'e mak haruka grupu labarik feto rua, ami-nia grupu ne'e bele fa'an rasik iha aldeia ne'e. Se barak liu hosi ida-ne'e maka ami tenke uza ema nia transporte lori bá fali iha merkadu. Iha difikuldade ne'e ba hahán. Tanba hahán ami sosa karon ne'e 50, mana. Jadi ami hakiak modo hodi taka fila fali ba fó han ikan. Ekipamentu ka materiál ne'ebé mak hodi halakon moras ne'ebé mak mai ataka ami-nia manu hanesan ai-moruk sira-ne'e. Ida-ne'e mak la fasil ami atu hetan lalais. Nu'udar joven ami tenke esforsu nafatin no kuda modo, maski difikuldade barak loos ami hasoru, maibé nafatin ami kria ami-nia amizade ne'ebé di'ak, atu nune'e lori ami-nia grupu ida-ne'e ba oin nafatin. Sin, ami hakarak atu halo buat tan, maibé ami-nia nesesidade mak la to'o. Ami husu ba governu, tau matan nafatin ba ami, ami atu kaser halo laran sá batako, maibé ami nesesidade mak la to'o atu halo. Ne'ebé mana sira husu ba governu atu bele husu ajuda? Ajuda husi governu. Hafoin rona tiha esperiénsia husi juventude sira-ne'e, ekipa Casa de Produção Audiovisual diretamente ba iha Sentru Juventude Covalima, hodi rona kona-ba saida mak parte husi Sentru Juventude Covalima halo hodi suporta joven sira ne'ebé mak iha sira-nia inisiativa hodi kria empregu liuhusi sira-nia kreatividade rasik. Ami sei servisu hamutuk ho sira mak parte agrikultura, mak ami bele fó formasaun ba joven sira. Entaun ami-nia formasaun hirak-ne'e ami refere liu ba iha área rurais ba postu. Entaun iha sentru mós iha rezultadu katak bainhira ami fó formasaun iha baze, entaun sira iha ne'ebá hanesan ita bele dehan oin motivasaun ne'e akontese. Ita ko'alia kona-ba papél juventude, foin-sa'e atu motivasaun ba sira-nia futuru. Entaun liuhusi buat sira-ne'e ami dala barak lori sira. Lori sira ba munisípiu sira seluk atu motivasaun liuhusi prátika mós liuhusi teoria. Sai nu'udar sentru matadalan ba juventude sira iha munisípiu Covalima nian, planu saida mak Sentru Juventude Covalima iha hodi suporta ba inisiativa husi juventude sira? Iha ne'e sentru iha ona planu ba halo monitorizasaun, hanesan ha'u rasik, iha responsavel ha'u ho kolega sira seluk, bainhira ami tun ba mak halo monitorizasaun, maibé la'ós haree liu ba ida ne'ebé mak forma ona hetan ona fundus, lae. Ami sei haree joven ne'ebé mak iha kreativu ida rua bele hala'o maibé seidauk hetan fundus. Planu Sekretáriu Estadu Juventude atu haforsa tan sira-nia kreativu ne'ebé mak agora sira hala'o daudaun durante iha sira-nia bairru ou iha sira-nia suku, atu aumenta tan grupu kada munisípiu. Tuir ita-nia haree katak liuhusi atividade ne'e hamenus ona ou hamate ona sira-nia iha parte ida envolve an iha kriminozu. Entaun liuhusi estimulu programa ida-ne'e haforsa sira ou fó hanoin sira, fó motivasaun sira, ezemplu mós ba joven sira seluk atu banati tuir, hodi bele suporta ou nesesidade ne'ebé mak ita presiza loroloron ba ita joven rasik. Hafoin rona tiha husi parte Sentru Juventude Covalima, ekipa Casa de Produção Audiovisual mai Dili hasoru malu ho parte UNDP, hodi rona sira-nia perspetiva kona-ba asaun inisiativa husi juventude hodi kria empregu rasik. Joven sai hanesan sentru ba dinamizadór dezenvolvimentu iha rai-laran. Ita ne'e katak ne'e ita-nia rekursu mak ida-ne'e. Mas ita-nia rekursu ida-ne'e ita la jere ho didi'ak ne'e sai hanesan mós dezafiu ida ba ita. Entaun, dalan ida ita halo, maka ida liuhusi vida empresariál ita apoiu kapasitasaun ba sira para transforma sira, utiliza sira, sira bele eleva sira-nia kapasidade, bele kontribui ba dezenvolvimentu liuhusi vida empresariál. I ao mesmo tempo kria servisu sira-ne'e rasik. Impaktu pozitivu ba sosiedade mak ida, serteza ke nia halo investimentu iha setór, por ezemplu, ita dehan setór agrikultura, serteza nia sei absorve produtu lokál sira-ne'e mak iha, ne'e parte pozitivu ita hetan. Segundu, nia fó motivasaun joven sira seluk atu avansa. Terseiru, kriasaun empregu i redusaun pobreza iha rai-laran. Entaun, parte pozitivu sira-ne'e mak ita hakarak promove nafatin. Nu'udar jestór ba programa apoiu ba empreendedorizmu no servisu ba joven sira iha UNDP, nia enkoraja atu joven sira labele hakiduk ho dezafiu sira ne'ebé mak sira hasoru iha prosesu nia laran. Mensajen ne'e mak durante ami nafatin korajen ba kolega sira, atu nune'e kolega sira avansa ona vida empresariál ne'e sira tenke iha komitmentu. Sira iha komitmentu, sira tenke kuandu sira hasoru buat ruma, labele fila, hakiduk ba kotuk, koko buka alternativa oin, avansa nafatin, i konsisten ho saida mak sira avansa. Serteza ke iha prosesu kualkér ita halo asuntu saida de'it sempre iha dezafius, mas dezafiu ne'e sai hanesan lisaun ida ba ita. Tanba ne'e programa husi UNDP ninian, ne'ebé mak ita kolabora ho governu, nafatin daudaun ne'e la'o, ita nafatin avansa ho programa ne'ebé mak ita iha, i ita sei absorve joven barak liután para sira mak tenke sai hanesan dinamizadór ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu rai-laran, i ba oin. Rona tiha husi parte UNDP, kona-ba lala'ok husi joven empreendedorizmu sira, ekipa Casa de Produção Audiovisual diretamente hasoru malu ho Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, hodi rona liután kona-ba oinsá ho implementasaun ba programa husi SEJD, kona-ba estimulu empreendedorizmu sosiál ba juventude sira. Iha tinan kotuk ita introdús programa bolu estimulu empreendedorizmu sosiál ba joven sira iha suku, iha área rurál. Ne'ebé programa ne'e ita fokadu ba áreas produtivas no konservasaun ambientál. Iha área produtiva ne'e ita sura agrikultura, pekuária, peska, iha área turizmu no área konservasaun ambientál. Ita haree husi esperiénsia liubá empreendedorizmu ne'e la'ós buat ne'ebé maka ema fó apoiu mak nia moris. Empreendedorizmu ne'e espíritu ida ne'ebé joven sira iha. No ita rekoñese katak joven sira barak iha foho, iha istória susesu barak, sira iha kapasidade atu empreendedór. Maibé sira iha limitasaun, iha fundus, iha rekursu. Entaun, saida mak ami halo mak estimula sira-nia kapasidade empreendedór. Entaun, bainhira ita konsege implanta, kuda, iha joven sira-nia hanoin kona-ba empreendedorizmu, ne'e sei ajuda ita-nia sosiedade kompete, ita-nia nasaun kompete iha era ida agora. Liuhusi programa oitavu Governu Konstitusionál mensiona katak, atu bele kria oportunidades ne'ebé posibiliza joven sira konkretiza sira-nia potensiál. No atu alkansa metas ne'ebé iha, Governu hakarak implementa asoens tuirmai hanesan: estabelese fundu ida ba joven sira, hodi finansia projetus ou programas ne'ebé bele apoia joven sira iha sira-nia dezenvolvimentu rasik. Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu akresenta mai CPA kona-ba polítika refere. Entaun saida mak agora governu halo, mak ohin ita bolu investimentu iha kadeias de valores. Ne'e mak kria eskema garantia ida bolu sistema kréditu suave ba pekenas, médius entrepreneurship sira. Sira-ne'e atu halo saida? Investe osan iha banku, 50 milhões. Sira avalia projetu sira ne'ebé, programa, inisiativa joven sira-ne'e, iha kreatividade iha área sira-ne'e. Sira bá bele foti osan iha ne'ebé, iha garantia ida-ne'e. La presiza depende governu ida tun, governu ida sai, iha kala, iha banku iha, sira bele bá. Sira bá tare sira, avalia katak sira iha duni kapasidade atu dezenvolve, banku fó. Ou sira dehan, sira foin startup, sira foin hahú, sira presiza iha planu negósiu di'ak, sira presiza iha jornál, ne'ebé relatóriu finanseiru ida di'ak, cash flow ida di'ak, entaun dudu IADE, governu, Estadu iha instrumentu ida mak IADE, Institutu Dezenvolvimentu Emprezariál, sira-ne'e atu forma, forma oinsá sai entrepreneur ne'e, empreendedór ne'e. I bainhira banku rekomenda, sira bele foti osan. Sira iha funan ki'ik tebes, 3, 2%, i sira iha períodu de grasa ne'ebé maka naruk. Ha'u ajuda agrikultór sira. Mas ha'u presiza mesin ida atu ko'a karau, na'an, ho nia investimentu. Ha'u kréditu ba ida-ne'e. Ha'u-nia mesin ne'e só prodús bainhira iha fulan neen mak foin hetan osan. Entaun durante fulan neen ne'e ha'u la selu ba banku, ne'e bolu períodu de grasa. Bainhira momentu ne'e ha'u hetan osan husi ha'u-nia mesin, mákina ne'e, entaun ha'u selu ha'u-nia deve, ha'u-nia inan, ha'u-nia funan ne'ebé ki'ik. Entaun, ida-ne'e mak planu governu, oitavu governu nian, atu fó sustentabilidade ba inisiativas kreativas joven sira-nian ka em geral, ba komunidade em geral, ne'ebé mak hakarak iha vida empreendedór, atu dezenvolve sira-nia negósiu. Ba joven sira hotu, ita rasik bele kria ita-nia kampu de traballu. Atu kuda modo tiha ba fa'an, kalika moe. Atu nune'e ita joven sira mós bele sustenta ita-nia moris rasik. Maluk sira, ita asiste ona inisiativa husi juventude sira ne'ebé mak esforsa sira-nia an hodi bele kria empregu rasik liuhusi kreatividades ne'ebé mak sira iha. Maski hasoru dezafiu oioin iha prosesu nia laran, maibé la halakon sira-nia vontade hodi nafatin sobrevive. Ita espera katak governu bele tulun hodi fó dalan ba ita-nia joven sira-ne'e hodi dezenvolve di'ak liután kreatividade sira, nune'e bele sai nu'udar joven inovativu. Maluk sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia programa ba ohin loron nian. Karik maluk sira iha hanoin no komentáriu balun, bele manda mai ami-nia diresaun hirak ne'e. Ha'u Egas Bento, hasoru iha ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun ne'ebé mak asiste ona programa Dalan ba Futuru, lian ba lian laek sira, i adeus.